Keluarga si tenahken kami pe enggo itaruhken Tuhan kerina guna ndungi dahin enda dingen petunggungken. Jenari sentabi man bandu kalimbubu, ercakap ateku lebe ras sembuyak kami Tarigan mergana si Rulo. Sembuyak kami Tarigan mergana la erpendobahen pe sipemeren ras siparibanen, sipengalon, sendalanen. Kerna kita erban dahin enda, nggejap aku maka melala kal kekurang-kekurangen i bas kami sukut. Tapi erkite-kiteken situasi bagenda paksana, e makana ula kal ukurndu sangkut, amin tah lit gia bas ila seser kata seh man bandu. Bage ka pe cakap seh ia si ngana enda pe, mungkin saja la bagi ukurndu pengalo kami. Si enda mindo mahap kami maka ula kal tama-tama ukurndu sangkut. Bage ningku mindo permohonen man bandu sembuyak kami, subuk sipemeren, siparibanen, sipengalon, ras sendalanen karinana. Jenari erbelas ka ateku sitik kerna kata pengalo-ngalo enda man kalimbubu kami. Impal silih nina turangku, permain bengkilana nina permain. I bas kami erban dahin enda melala kal kekurangen-kekurangen kami. Aku sendiri lebe enggo metua, nggejap aku maka melala kal kekurang-kekurangen. Seharusna deba mindai reh kami ndahi kam ngataken pudun enda. Tapi bage ka ngenca kedanna maka derek silaksanaken. Adi kerna impalndu beberendu, impal silih bapa si man pejabunken tenda, tangtangna anak perana nari enggo lawes nadingken kuta. Tentu saja i bas perantauan kurang nge idalamina kerna adat, walau gia i tanah perantauan nterem kalak Karo, janah megati ka pe ilaksanaken si kerja kalak Karo. Tapi tentu saja labo sempurna kal dalanna erlajar. Adi anak perana nge kandu perantau kerina ku taneh Jakarta. E makana alu meteruk ukur, mohon mahap kal aku man bandu kalimbubu kami, impal silih nina turangku, permain bengkilana nina permain, ula kal ukurndu sangkut kerna perjabu kempu enda. Sabap nggejap aku bagi tuturin kalak si lebe. Adi sangkut ukur megati nai nina tersinget jadi gerek-gereken. E maka gelah cawir perjabun kempu enda, kam si erkempu, beberendu kam si erbebere. Mohon kal kami maka ula kal ukur sangkut, mahapkenndu kerina kekurangen kami. Bage me kata persentabin man bandu kalimbubu kami, mulai bebenna nari Barus si mupus, Sitepu si erkimbang, tah pe si ngalo ulu emas, Sembiring Sinulaki ras temanna sendalanen. Bage pe kalimbubu si empat ras puang nu puang kerinana. Bage me kata ngenca terbereken aku man bandu. Mahap aku makana imahapkenndu kerina kekurangen kami. Jenari man bandu anak beru kami. Anak beru kami, terlebih turang beru Tarigan, la erpendobahen pe si beru Tariganken. Tangkas kuidah uga keletihenndu tangtangna nari. Kuakap lebih sada bulan kita erban pudun enda. Kam nge usung pematang i jenda pesikap kami. Enda Dibatalah si ersemulih pagi man bandu kerna keletihenndu ras ukurndu mehuli. Saja ngenca adi berjabu kami, lit denga nge enda si man leginndu. Adi leginndu pagi beru Tarigan, aku sendiri lebe kempungku melala denga. La pedah kam nukur gelah jumpa los pagi kita ngeresmikenca. Bage ningku man bandu kam anak beru kami. Kerina kekurang-kekurangen kami, imahapkenndu. Jenari pendungi kata, ateku ngataken bujur man bandu pengurus gereja. Subuk pendeta, ibu pendetanta, pertua diaken ras ngawan-ngawan perpulungen kuta Lau Peranggun enda. Nderbih tangkas kuidah kuga persabatndu kerina naruhken kempu, ngaloken pasu-pasu i rumah si badia. Enda pe nggejap aku maka enggo kepe enda bagi kuan-kuan, ende-enden penambahen erbuah kata isuan bas kita anak Tuhan nina, nderbih enggo jelas kuidah i kuta Lau Peranggun enda enggo erbuah kata isuan. Enggo cidahkenndu kekelengenndu. Bagem senina ras turang kerina kam ngawan ni perpulungen. Aku pe la gedang ngerana, nterem kami jenda. Katangku enda kata tambahen. Bujur ras mejuah-juah.